ก็มาปบมาปะกันในตอนบ่ายตอนแลง ในท่ามกลางตี้อากาศตี้ฮ้อนเน้อ ศรัทธาเน้อ แดดตึงบดกำแล้วแหละ มีฟ้ามีเมฆมาบังตะวัน อินดูปี้น้องตี้เปิ้นเยียะก๋านทำงานเก็บลำไยไก้น่ะเนาะ ก๋านโตกหาฝนตกก็เป๋นดี อินดูปี้น้องเจ้าสวนลำไย ก๋านมันเปะฝนนี่ มันจะยิ้มใส่เจ้ามัน จะได้ก็บ่ดีตะ บางพ่องเปิ้นก็ก่ำลังจ่อ ครับ เปิ้นก่ำลังจ่อ ก่ำลังหน่วยน้อยมา เปิ้นก็ใค่ฝนตก แต่บางพ่องเปิ้นก่ำลังเก็บ เก็บผล เก็บหน่วย ก๋านฝนตกมาจับฝนก็บ่ได้แท้เมาะเยียะนะ จะหื้อก็บ่ดีเนาะ แป๋งใจ๋หากั๋นเนาะ แต่ว่าบรรยากาศบ่าเดี๋ยวนี้มันก็ตึงฮ้อนแต๊ แดดแสแหล่เอ๊ะ เปิ้นว่าได้ แดดเพ็งๆ ลาม เดี๋ยวเนี้ย อยู่ก๋างแดดก็ฮ้อน ตุ๊ลุงได้ปืดแอร์นั่นเดี๋ยวนะ ปืดแอร์ตวยปิดกระจกหมดแล้ว แล้วเปิ้นเยียะก๋านลุ่มเนี่ย ก็เดี๋ยวเปิ้นก็แอ ด แอด แอด เนี่ย ก็เกรงใจ๋ปี้น้องเปิ้นฟัง มันจะไปโกนหูเปิ้นไก้น่ะ แต่มันก็ยังได้ยินอยู่เนาะ แบ็คกราวด์อยู่นะ อันเหนือก็เฮอไฟฟ้าน่ะ เปิ้นว่ากบอีกอะ กบไฟฟ้าเนาะ เปิ้นแป๋งศาลายังบ่แล้วเด้อ ศาลาเขินตีนะ ศาลาแปดเหลี่ยมเนาะ ศาลาใหม่ เปิ้นก็ทำก๋านทำงานอยู่ตังลุ่ม ตุ๊ลุงปิดกระจกหมดอะนะ แต่ว่าผ่อไปตังนอกก็หันแดด เปิดแอร์หื้อก็เย็นสบาย มาปะกั๋นวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ละเน้อ ศรัทธา วันนี้นะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์ก็เอาหน่วย มาอู้มาจ๋ากั๋นในรายก๋าน ก่อนบ่าเจ๊านี่ก็รายก๋านเปิ้นก็ออกกั๋นไปเนาะ ถัดจากหั้นมาก็รายก๋านตุ๊ลุงก็เข้ามารายก๋าน จะดำเนินรายก๋านไปจ๋นหิมเถิง 4 โมง ก็จะได้ลารายก๋าน ตัง สถานีบ้านทุ่งเรดิโอ เดี๋ยวเฮาตักตายก่อนเนาะ ตักตายสถานีตี้เปิ้นก็เกี่ยวสัญญาณไป ตี้เปิ้นปิ๊นบุญคุณกับหมู่เฮาตังหลายแต๊ๆ ศรัทธา คันบ่มีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ยินนะ ตุ๊ลุงก็เช็คระบบไป ตังเมืองฝางก็ดังดี ตังในเมืองก็ดังดี ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 วัดฝายหิน จังหวัดเจียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูสมุ วิสุวัฒน์ วรกิจโจ อาจ๋ารย์พระครูเฮาเปิ้นก็ใจ๋ใส่ดูแล เต็มตี้ เบื้องหลังความสำเร็จเนอะ เป๋นผู้ตี้ว่าความสำเร็จอยู่ตังเบื้องหลัง สถานีวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝาง FM 100.25 ตั้งอยู่หน้าตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา ก็โดยได้รับความอนุเคราะห์จากตุ๊ปีเลินเนาะ ตุ๊ปีเจริญ โชติธัมโม วัดสันโค้ง เปิ้นก็ได้ผ่อได้ก่อยบ่ตอดธุระเนาะ ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย ก็จะบ่ลืมกั๋นเด้อ คืนบึดก็ฟัง หลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์เนาะ เป๋นวาระโอกาสก๋างคืนวันศุกร์ตั้งแต่ 2 ทุ่มนะฮะ จ๋นเถิง 4 ทุ่ม ก็ฟังกั๋นไปเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เกมน้ำมนต์หยังไว้นะ มีก๋านเจริญพระพุทธมนต์หยังต่างๆ โตยเนาะ ทุกคืนวันศุกร์ก็มาฟังกั๋น แล้วก็ขอบคุณตังสถานี 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ จากอำเภอสันป่าตองเนาะ ป้ออุดมพุทธวงศ์ ป้ออุดมนี่ก็ อู้ ก๋านกิ๋นก๋านตานตี้ไหนก็ไป เปิ้นสอบมาตังคืนสีขาวแต่มื้อเนาะ นี่ถวายเวลาตึงชั่วโมงกั๋นนะ เป๋น ตี้อื่นเนาะ หื้อเปิ้นนั้นเจ้านะ ฮู้ได้หลายอยู่กะ อันนี้เปิ้นแบ่งจิตแบ่งใจ๋มาตังคนเฒ่าคนแก่ ตังวัดตังวาเนาะ ขอบคุณป้ออุดมตวยเนาะ วันนั้นเปิ้นก็ไป แล้วก็ขอบคุณตังสถานีมนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่ม โดย เมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เนาะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เจ้าอาวาสวัดบุพาราม ตำบลช่างเครื่อง อำเภอแม่แจ่ม 106.25 เด้อ ขอบคุณตุปีอุทัย ถึงสองอุทัยโดย อุทัยน้อย อุทัยใหญ่ อีน่ะเนาะ แล้วก็สถานี 98.75 คลื่นธรรมะเพื่อชุมชน วัดห้วยตองสัก โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูวาปีวรมานิตนะ เจ้าอาวาสวัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเป๊า อำเภอจอมทอง แล้วก็อาจารย์ชาวลิตชยวังโส อันนี้ก็พระเจ้าหน้าที่แผนกเทคนิคเฮาเนาะ เปิ้นได้เกาะเกี่ยวสัญญาณไป ปิ้นตีเรียบร้อย ก็ขอบคุณเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ที่เปิ้นได้ฟังกันไป ฟังกันไปเด้อเนาะ ศรัทธาญาติโยม ฟังรายการต่างๆ บ่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ตุนใดก็ดี ที่เปิ้นมาออกรายการ ที่เปิ้นมาหื้อธรรมะสัจธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่อันตุลุงนี่ก็เป็นภาคอนุรักษ์ภาษาวรรณกรรมเนาะ อนุรักษ์ภาษายอง ความจริงก็คนยองก็ฟังได้ คนเมืองก็ฟังได้ ฟังได้เหมือนกันหมดอะนะ ก็เวลาว่ากันฮู้ เอ๊ะ มันเป็นหยังอันเนี้ย แปลว่าหยังเนี่ยนะ เฮาก็จะแปลหื้อฟัง ภาษานี่มันเหมือนกันเนาะ สำเต สลีแปลว่าหยังก็ สลีแปลว่าตีนนอน กระท้อนแปลว่าบ่ตื่น เนี่ย ตื่นก็คือกระท้อน แล้วก็ ตังศรัทธาญาติโยม ในวันนี้ก็มีพี่น้องศรัทธาญาติโยมได้โทรศัพท์กันมาก็หลายผู้หลายท่าน ตังหลังไมค์ก็ดีนะ ตังพี่น้องศรัทธาตังไก่ตังไกลก็ฟัง ฟังในรายการตังเมื่อเจ้ามาเนาะ เมื่อเจ้ามาก็มีคนฟังก็นักก็หลายอยู่ โดยเฉพาะก็เมื่อเจ้านี้คนจะฟังหนักเนาะ ศรัทธา เมื่อค่ำยามคืนนี่นะ เมื่ออันค่ำยามคืนแต้มกำหนึ่ง เมื่อเจ้าแต้มกำ แต่ระยะนี้นะ หมออีนะ เปิ้นไปการไปงานกันอยู่เนาะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นไปเหยียบเวกทำการกันอยู่ ฉะนั้นเฮาก็ได้ฟัง ฟังกันไป แล้วก็ไผที่บ่ได้โทรก็โทรมาก็เน็ตกะนะ ตอนบ่าย เดี๋ยวมันจะโทรแล้วนะ แต่ว่าก่อนที่จะอันออกรายการ ช่วงบ่าย 3 โมงนี่ก็จะเปิดสายสักสามสี่สายอีกอะเนาะ แล้วก็ลารายการปอดม ลารายการปอดมอะ ลาคืน บ้านทุ่งเรดิโอของปอดมไว้ก่อนนี่กันเนาะ ศรัทธาตังหลาย คนเฮานี่มีอายุหมั้นยืนยาว บางพ้องก็เกิดมาได้ 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี ก็เส้งบุญไปก็มี บางพ้องก็หมอกฟ้าแมบยามเดียวก็มี เปิ้นว่าอายุของคนเฮาเนี่ย เปิ้นมีอายุว่า 10 ปี อาบน้ำยังบ่หนาว 20 ปี แอ่วเซายังบ่กาย 30 ปีก็ยังบ่หน่ายสงสาร ถ้าว่า 40 ปีนี่เยการเหมือนฟ้าแพะฟ้าผ่า 50 ปีนี่สาวน้อยด่ายังบ่เจ็บใจอีหลอ 60 ปีไอเหมือนฟันโขก 70 ปีบ่โหกติมโต 80 ปีไข้โหเหมือนไห้ 90 ปีไข้ก็ตาย บ่ไข้ก็ตาย ที่เปิ้นว่ากันมานี่นะ ศรัทธา อันนี้นี่จะถึงแผว 100 ปีบ่เนาะ ที่ว่ารสชาติของชีวิตนะ ที่ไอ้นิกรเปิ้นแปลงมานี่นะ ลองเอามากำเนาะ ไอ้นิกรใช่น้อย เปิ้นแปลงมานะ เปิ้นว่า 10 ปีนี่นะ เฮาเกิดมาตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีเนี่ย โอ้ มันจะฮู้อายหยังโด ยามก่อนตุลุงคอเลี้ยงควายเนี่ย เปยโตอาบน้ำด้วยกันนี่นะ มันจะฮู้อายหยังโด เปิ้นว่า 10 ปีนี่ลิ้นดินลิ้นทราย ก็บ่โกเปิ้นนะ ลิ้นกองทรายกำได้นะ มันสอบไปทางนั้น ตอนยังหนุ่มยังแน่น ยังเป็น วัยจิ๋วอยู่นี่นะเนาะ กำลังศึกษาหาเรียน ป.1 ป.2 ป.3 นี่กะ 20 ปีนี่เปิ้นว่าโหล้านน้ำกับเปิ้น บ่มีเฉา นี่ คบหมู่คบฝูงเนาะ กินกินกันเนาะ มีหมู่มีฝูงกันก็กิน สำเร็จก็พบปะกันก็สังสรรค์เลี้ยงกันนะ เปิ้นว่า โหล้านน้ำกับเปิ้น บ่มีเฉานะ แล้วก็เปิ้นว่า 30 ปีนี่นะ ลุยน้ำ ข้ามภูเขาบ่ฮู้เหนื่อย แต่กะเนาะ ขึ้นดอยปีนหมอน ปีนหมอนนะ หมอก 30 ปี๋นี่นะ แข็งแรง บ่าแฮงแข็งกล้าเนาะ ต๋อนหมอก 30 ปี๋นี่นะ ก่ำลังสร้างเนื้อสร้างโต สร้างฐานะเน้อ ศรัทธาเน้อ บ่าแฮงแข็งกล้า เพราะว่ามีพละก่ำลังดีนะ 40 ปี๋เข้าไปลาวเป๋นจะใด 40 ปี๋นี่ก็หิว ต้องทนเหนื่อย ต้องสู้ฮู้หน้าตี้ นี่ ก่ำลังสร้างเนื้อสร้างโต หมอก 30 40 ปี๋นี่นะ เหตุก๋ารณ์เหมือนฟ้าผ่าแหละ นะ สร้างเนื้อสร้างโตกั๋น แล้ว 50 ปี๋ลาวเกิ่งร้อยแล้วนี่นะ เกิ่งร้อยแล้วนี่ มา 50 ปี๋นี่ แปลว่า สามวันดี สี่วันลา ห้าวันป่วย เริ่มแล้วเน้อ ต๋อนนั้นนะ ฮู้มีฮู้มอแล้วเน้อ อิดอิดออดออดแล้วนะ อันตี้มันเกยเจ็บก็เจ็บมาเน้อ หมอก 50 ปี๋มันเกิ่งร้อยแล้วโลเนาะ แล้วก็ 60 ปี๋ดู 60 ปี๋นี่มองโลกสดสวยนะ มองผ่อโลกนี่สวย แต่ใจ๋เหงาดำแล้ว กึ๊ดเถิงบ่าเก่าความหลังนะ อย่างตุ๊ลุงเนี่ยกะ กึ๊ดเถิงเปิ้นว่าก๋านปะใส่กั๋นนี่ ชมของเก่าเล่าความหลังนะ เปิ้นว่ามักของขมชมของเก่าเล่าความหลัง ตุ๊ลุงนี่จะเล่าเรื่อง แต่ก่อนอดีตตี้ผ่านมานะ เรื่องตุง เรื่องนา เรื่องเหตุก๋ารณ์ทำงานหยังต่างๆ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย ก็ว่าไปเถอะนะ 60 ปี๋มองโลกสวยแต่ใจ๋เหงา ถ้าว่า 70 ปี๋ลาว ศรัทธา 70 ปี๋บ่นลูกเต้าขี้น้อยใจ๋แต๊นะ คนเฒ่านั้นมันขี้น้อยใจ๋นะ เปิ้นว่าหยังหน่อยก็เกลียดอ่ะ เปิ้นว่าหยังหน่อยก็เกลียดอ่ะ เปิ้นบ่ขี้เกลียดเน้อ หลวงโอนเน้อ ก็เปิ้นว่าหยังหน่อยก็เกลียด มาขี้น้อยใจ๋ เกลียดแต่ก็บ่เกลียดมาน้อยใจ๋นะเนาะ ฮู้กับตั๋วเก่าเนี่ย 70 ปี๋แล้วนี่ นี่ก็เถิงอยู่ก็หันเนาะ ก็จะมาเด้อ เถิงไหนก็เถิงหันเนาะ ศรัทธาเนาะ เฮาบ่ฮู้ก๋ำหนดกฎเกณฑ์เนาะ มาอิ่มก็อย่าเซ็ง ว่าเนาะนะ 80 ปี๋ดูนะ เจ้า 70 ปี๋นี่ลูกเต้า บ่นหื้อลูกเต้าขี้น้อยใจ๋ แล้ว 80 ปี๋ดู นอนใส่แพมเพิร์สว่ะ นอนใส่แพมเพิร์สว่ะ 90 ปี๋ดู โอ้ ฉี่ไหลไม่รู้ตัว เนี่ย โอ้ อันนี้ก็ ฉี่ก็คือเยี่ยวอะ สุมาเนอะ เยี่ยวไหลบ่ฮู้ตัวอะ แล้วบางทีนี่เถิง 100 ปี๋ 100 ปี๋แล้วเยียะจะใด 100 ปี๋นี่เปิ้นว่า ลิ้นก็จา หูก็ฝาด นะ ต๋าก็โม เนี่ย คำเตือน เปิ้นว่าหยังก็ฝาดไปแหมอย่างนี่ มัน หูฝาดโด ต๋าฝาดนะ หูฝาด มันก็อย่างเดียวกั๋นน่ะ อันนี้ลิ้นจาหูฝาด แล้วก็ต๋าก็มาโมตวย สุมาเนอะ ขี้หยอดก็บ่ฮู้โต จะอยู่ต่อไปทำไม ถ้า 100 ปี๋นี่นะเนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้โห 100 ปี๋นี่ดี ศรัทธาเนาะ คนเฮาบางคนนี่ก็ย่ำเถิงเกิน แต่ก็แม่หม่อนโน้นนะ แม่หม่อนโน้น พรหมมาแบน บ้านป่าเบาะ ก้องงาม ตำบลไม้แลงนี่นะ แม่หม่อนโน้นนี่ 103 ปี๋อยู่เนอะ นะ 103 ปี๋ก็ ต๋าก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่าระบบหูนี่มันบ่ค่อยดี ต้องอธิบายหื้อฟังก่อนเนาะ อันนี้ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เอามาสู่จู้กั๋นฟัง วันนี้ตุ๊ลุงตั้งใจ๋เถิงสองผูกกั๋นนะ วันนี้นะ ธรรมของตุ๊อุ้ย หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม นะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน อัน เดี๋ยวนี้มันเริ่มบดแล้วเหรอ ในห้องสี่เหลี่ยมนี้ก็สิจะมืดหน่อย แจ้งลึงแล้ว หลงแต๊กแน่ แจ้งลึงละ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเตสน์มหาภัยพันหน้าดู เป๋นธรรมบรรยายนะ ของหลวงปู่หลวงตา ของตุ๊อุ้ย นะ หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม เปิ้นก็บอกหื้อตุ๊ลุงว่า ตั๋วเอาธรรมมาเตสน์หนักๆ เด้อ เอาธรรมเข้าสู่จู้ อันนี้มันจะเฮาว่าคนเดียวเหรอ เปิ้นก้อนใก้ เอาจากพระไตรปิฎกมาใก้อะเนาะ ฉะนั้นศรัทธาก็ฟัง ฟังธรรมบรรยายเนี่ย อันนี้นะ เป๋น เป๋นธรรมบรรยาย เรียกว่าธรรมโน้นโวหารนะ ธรรมของตุ๊อุ้ยเนอะ ก็พยายามโละโละมาเตสน์ และยังธรรมหลายอยู่ ถ้าอันยาวล้ำ ถ้าเตอตุ๊ลุงก็มันเตสน์เตอก็มีอะ ตี้มันยากไปนะ เลือกอันมอมอไว้หน่อยนะ อันนี้ฟังไปก็เหมือนเฮาอู้กั๋นเนี่ยนะ ศรัทธา ธรรมบรรยายนะ มันจะมีซ้ำ มันจะมีเอิ่นเสียงเอิ่นเสียงหยัง มันจะมีอู้กั๋นเนี่ยกะนะ ตุ๊ลุงจะตั้งนะโมก่อนเนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Rakkheyyānāgataṃ bhayanti. นี่ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้น้อมนำมายังสารคติธรรมคำสอนเนอะ ขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจี้แจงแสดงธรรมเต สนา เปื้อหื้อจิตใจ๋ เปื้อหื้อจิตใจ๋ หูต๋าสว่างไสวโดเนาะ สว่างไสว เกิดความเข้าใจ๋และเกิดสติปัญญาแก่บรรดาอุบาสกอุบาสิกา ตี้ได้ปากั๋นได้นั่งฟัง เสียสละเวลานะ มาโฮมฟังน้ำฟังธรรม อันนี้เปิ้นเขียนว่าขออันจักอุทิศบุญกุศลไป นอกจากนั้นก็จะได้มาปบ ตี้เฮาได้มาปบปะสังสรรค์นะ สังสรรค์กับญาติมิตรแล้ว ก็ยังได้มีข้อคิดในสารธรรมคำสอนเนอะ นำไป คิดปฏิบัตินะ นำไปกึ๊ดปฏิบัติ ฮู้สัจธรรมความจริงของชีวิต หายจากความมืดมิด โมหะความหลงใหล ก๋านอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อ เอื้ออาทร จ้วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋น นี่ เฮาก็ต้องจ้วยกั๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ มีงานศพงานสาก มีงานศพงานสากก็ต้องจ้วยเหลือเฟื่อฟายกั๋น บางคนมันอันนี้นะ บางคนมันมาแถมแบบหนึ่งดู มาพร้อมใดอย่างใด เปิ้นว่ามาเสิร์ฟอาหาร มาเนี่ย มาเปื้อหื้อเจ้าภาพหันหน้า มาถ่ากินเหล้า เดี๋ยวนี้เปิ้นว่างดเหล้า งานศพงานเศร้า งดเหล้าไว้อาลัยเนาะ แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออาทรซึ่งกั๋นและกั๋น จ้วยเหลือเฟื่อฟายกั๋น ก็เป๋นบุญเกิดขึ้นจากจิตจากใจ๋แล้ว ฮู้ว่าสิ่งไหนเป๋นบุญ สิ่งไหนเป๋นบาป ควรละ ควรเว้นนะ ควรละควรเว้น ฮู้เหตุแห่งความตุ๊กข์ ฮู้เหตุแห่งความสุข เรียกว่ากุศลคือความฉลาดนะ วันนี้ขณะนี้มีเจ้าภาพ เป๋นเก๊าเป๋นประธานก็หมู่เฮาตังหลายนี่แหละ เป๋นเก๊าเป๋นประธานนะ พร้อมกับญาติวงศา วงศาคณะญาติตังหลาย มี แล้วก็มีป้อแม่ปี้น้อง ได้มาโฮมทำบุญเปื้ออุทิศบุญกุศลไปหื้อผู้วายชนม์นะ ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกปายหน้าเน้อ จึงได้นิมนต์พระสงฆ์มาเตสน์เตสนา มาสวดอภิธรรมนี่ ประจ๋ำทุกค่ำคื น อันเป๋นพิธีกรรมอันของจาวพุทธเฮานะ ตี้จะละเว้นหื้อบ่ได้ จะอยากดีมีจ๋นก็ต๋ามนะ มนุษย์ปุถุชนคนเฮาทุกๆ คนน่ะ ต่างก็ปรารถนาหา ปรารถนาความสุข ทั้งมีจีวิตอยู่ในโลก และก็ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกปายหน้าก็ดี ก๋านปัดผากเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ก๋านปัดผากจากกั๋น แล้วก็มีความโศกเศร้าโศกาอาลัย โกจิตวิญญาณ ผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปเนี่ย อาจจะไปทะเลอะทะไหล ตกระกำลำบากจ๋าเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง พ่อแม่ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนก็ บ่มีอะหยัง ตี้จะดีเลิศ ประเสริฐไปกว่าก๋านทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหื้อเน้อ จะมอบทรัพย์สินสมบัติ แก้วแหวนเงินทอง ไฮ่นาสาโทหื้อก็เอาไปบ่ได้ ถึงแม้นจะเอาไปได้ก็ไร้ประโยชน์นี่นา เปิ้นว่านะ ในปรโลก นอกจากบุญกุศลแล้ว นอกจาก ในปรโลกนั้นนอกจากบุญกุศล ดังในบาลีเนาะ ตี้เปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปะติฏฐาโหนติปาณินัง ก็คือหมายความว่าบุญตังหลายเนี่ยนะ ย่อมเป๋นตี้ปึ่งของสัตว์โลกตังโลกนี้แล้วก็โลกหน้าเน้อ นะ สร้างบุญสร้างกุศลไป พ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่าน เมื่อเฮาฮู้สัจธรรมความจริงอย่างนี้แล้ว ก็ควรที่จะรีบประกอบกรรมอันดี โดยกายวาจาและก็ใจ อย่าอยู่โดยความประมาทขาดสติ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในวัฏฏะเนาะ ตกอยู่ในวัฏจักร ยิ่งโลกเฮาในปัจจุบันเนี่ย ปูจากันโดยวัตถุ ห่างเหินจากวัตถุธรรม จริยธรรม ทุกคนทุกท่านนี่ก็จะลืม จะมืนตาขึ้นมาในโลกแล้วก็ต้องผจญทนทุกข์นานานับประการเนอะ ที่ปรากฏหื้อฮู้หื้อหันในโลกปัจจุบัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสไว้ว่า ชา ติปิทุกขา ความเกิดนะ การเกิดก็เป็นทุกข์นะ ชราปิทุกขา การแก่เฒ่านี่ก็เป็นทุกข์ พยาธิปิทุกขา การเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์ เจ็บไข้ได้พยาธินี่ก็เป็นทุกข์ แล้วเปิ้นก็ว่ามร ณัมปิทุกขัง ทุกขา การตายก็เป็นทุกข์ว่ะ การตายก็เป็นทุกข์ สมดังภาษิตที่กล่าวไว้ว่า สัพเพสังขารา ทุกขา สังขารทั้งหลายเนี่ยเป็นทุกข์นะ ศรัทธา มันก็เป็นทุกข์เนาะ ฉะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์นะ เหมือนตกอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรอันใหญ่กว้าง ว่าเปิ้นว่านะ ล้อมรอบไปโดยอันตราย และก็ภัยพิบัติ พร้อมที่จะตายทุกนาทีนะ พร้อมที่จะตายทุกนาทีนะ อันตรายรอบด้านนะ นะ มหาภัยพันหน้า ภัยจากสัตว์ร้ายทุกชนิดนะ ภัยจากคลื่นธรรมชาติ อย่าว่าคลื่นสึนามิก็ดี ภัยจากเกิดมาเป็นมนุษย์ เรียกว่าชาติภัยนะ เกิดมาก็เป็นภัย ภัยจากความแก่ความเฒ่าเนี่ยกะเนาะ เรียกว่ามรณะภัย มรณะภัย ภัยจากความเจ็บป่วย เจ็บป่วยเมื่อยไข้เนี่ย ก็เรียกว่าพยาธิภัย ไผที่มันเคยเจ็บไข้ได้พยาธิเนาะ ศรัทธา ลองไปผ่อเต๊อะ ตี้โฮงยุกโฮงยานะ อย่างหยอดน้ำเกลือก้า อย่างมีสายผะลุงผะลังก้าเนี่ย เปิ้นไปบำบัดความเจ็บป่วยเมื่อยไข้ เวลาเจ็บปิ๋นยินอุ่นมาก็ไปตี้โฮงยากั๋นนะเนาะ ไปตี้โฮงยากั๋น เปิ้นจะหื้อหมอฮักษา พยาธิภัยนะ แล้วก็ภัยจากความต๋าย เรียกว่ามรณะภัย ภัยทั้งหมดตี้กล่าวมานี่นะ บ่มีไผ บ่มีตี้ว่าไผตี้มีอำนาจ อิทธิฤทธีนะ ถึงแม้จะมียศถาบรรดาศักดิ์ อยาก เศรษฐี อยากดีมีจน แม้สักคนเดียวตี้จะหลบหลีกป๊นไปได้เนาะ นอกจากนั้นก็ยังมีภัย ภัยสังคมมนุษย์นะ ภัยสังคมมนุษย์ตี้เฮาอยู่ร่วมกั๋นเนี่ย เบียดเบียนกั๋นนะ ชิงดีชิงเด่นกั๋นนะ ศรัทธาเนาะ ชิงดีชิงเด่นกั๋น จุหลอกลายกั๋นนะ ฆ่าเจ้าเอาของพ่อง ฉกชิงวิ่งราวพ่อง มันตึงมีสัพพะนะ ภัยจากมนุษย์คนเฮานี่นะ มาเบียดเบียนกั๋น จองล้างจองผลาญกั๋น ขาดหลักศาสนา ขาด ศีลขาดธรรม เมตตาธรรม แล้วก็มนุษยธรรม ไร้สติปัญญา เข้าลักษณะตี้ว่า ต๋าบอดแจ้งใส ต๋าในมืดบอด ว่าเนาะ ต๋านอกแจ้งใส ต๋าในมืดบอด หื้อสังคมประเทศชาติเดือดร้อน ซ้ำเตยก็มีข่าวตึงวันนะ ศรัทธาเนาะ ลองผ่อข่าวในโทรทัศน์ก้า ข่าวหนังสือพิมพ์ก้า ผัวฆ่าเมีย เมียฆ่าผัว ซ้ำเตยก็ปอฆ่าลูก แม่ฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อแม่ก็มี มันมีเป๋นสัพพะนะ เหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนว่ะ ก็มีหื้อฮู้หื้อหันในปัจจุบันเน้อ ศรัทธาเน้อ แล้วก็ภัยจาก กฎธรรมชาติ เช่น อุทกภัยนี่ อุทกภัยนี่มันจะไฟไหม้เฮือนนะ อุทกภัยก็ภัยจากน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองนี่กั๋นเนาะ ศรัทธา น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง ได้รับความวิบัติ ทุกขเวทนานะ อันนี้เป็นภัยจากน้ำ ถือคือว่าอุทกภัย วาตภัยนี่เหรอ ภัยจากลม พายุลมแฮง รุนแรงแต๊ๆ ลมบ่าเดี่ยวนี่นะสะ ก็เรียกว่ามันลมมันน่ะปัดหมด ต้นไม้ต้นตอก อันนี้ต้นไม้มันขี้นอนเลยนะ ไม้มันยุมหินเนอะ มันกุนมานี่ มันจะถูกสัพพะทน มันหัว มันเลยเอาไปกุนไปหมด สาดโหยักษ์ไปนะ เนี่ย วาตภัย ตะเตก็โฮงเฮนกา เนี่ย วัดกา เนี่ย โอ้ มาย่ำโกปินบาป มันปัดละเนระนาดหมดนะ อันวาตภัย ลมนี่นะ ลมพัด ลมเพ ลมมันนี่ยังดีนะ ลมมันน้อยๆ แผ่วเบานี่นะ ลมปากของคนเฮานี่ซ้ำเน็ดอะ ศรัทธา เยอะหื้อเปิ้นฮักนะ เป็นก็ได้ เยอะหื้อเปิ้นจังก็ได้ น้อยเดียว มาลงที่ปากกาเอาแล้ว เอาคนผิดกันกา ตกการตกงานกา อาจจะมีตีลมปากทำกำนะ อันนี้แผ่วเบาแต่ว่ารุนแรง วาตภัยคือลมปัด คือ ลมพายุปัดรุนแรงนะ อาคารบ้านเฮือนล้มละเนระนาด ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หลวงนะ ก็กุดก็กุนกันไป เพราะว่าลม ปฐพีพิโรธนี่เหรอ แผ่นดินไหวตายกันเป็นร้อยเป็นพันก็มีนะ ศรัทธา ต่างประเทศพู้น แผ่นดินไหวเนี่ยนะ แผ่นดินไหวเมื่อก่อนนี่เปิ้นว่าเฮาก็เจอเปิ้นน่ะเด้ โอ้ อันแผ่นดินไหวนี่ป๋าโลงมันฟื้นคิงอยู่นะ เอาเลย มันเลย อันก่อนนี่มันแผ่นดินไหวนะ ฟ้าหกไปผ่อน้ำบ่อนะแม่หลวง มันถึงเฟิ่นขยะ ขยะ ลุงก็เคยไปผ่อนะ เฟิ่นขยะ ขยะแหละ เป็นอี้ดู เปิ้นมีคลื่นสึนามินะเนาะ แล้วก็ภัยที่สำคัญของคนเฮา ที่เฮามักจะลืมคิดกันไป คือภัยธรรมชาติ ภัยประมาทขาดสตินี่เนอะ คือภัยจากบาปกรรมที่ได้สั่งสมไว้ คอย จังหวะโอกาส ติดตามสนองเฮานะ ข้ามภพข้ามชาติ เฮาเคยข่มเหงรังแกเบียดเบียนสัตว์ ก็จะเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอว่ะ เอ๊ะ เป็นอี้โลดอะ เคยเบียดเบียนสัตว์ตาหลิสารกานี่นะ เฮาก็จะเจ็บป่วยเมื่อยไข้อยู่เสมอ เคยจุเคยหลาย เคยจุเคยหลอกลวงหื้อเปิ้นตกเบี้ยเสียของก็ดีนะ เสียข้าวเสียของ ก็จะเป็นคนเหงาคนใบ้ว่าดู ความจำเสื่อมเนี่ย ประสาทอ่อนเนี่ยดู สติปัญญาก็บ่สมประกอบนี่ เคยจุเคยหลายไปว่านะ แล้วก็ผลกรรมดังกล่าวมานี่นะ คือภัยหลายต่างหลายเหล่านี้ เมื่อเกิดแล้วตายตาม ตายตามแล้วเกิดนะ ตายเกิด ตายเกิด ก็จะหลบหลีกไปบ่พ้น มันจะข้ามภพข้ามชาตินะ กรรมนี่นะ ก็จำเป็นต้องเวียนว่ายอยู่ในสาระ ในสงสาร ทุกข์สาง ทนทุกข์ทรมาน อยู่ในตาม อยู่ในท่ามกลางภัย นี่ กลางภัยนะ เนืองโดยถูกเจือกสี่สิ้น นี่ เจือกเนี่ยนะ เจือกปัดกะ เจือกสี่สิ้นมัดผูกไว้ เรียกว่าโยคะเนี่ย เจือกสิ้นที่หนึ่ง เปิ้นว่า ความหมกมุ่นพอใจในกามคุณ หลงใหลใจ หลงใหลใจในรูปนะ หลงใหลในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความฮักความจัง ความฮักความใคร่ ความสวยความงามเนี่ยกะ ทั้งส่วนนามธรรมแล้วก็รูปธรรม สอง ติดอยู่ในภพธรรมะนะ อยากอยู่อยากปิ้น อยากอยู่อยากปิ้นอย่างนี้อย่างนั้น เอ้ยนะ อยากปิ้นอย่างนั้น อยากปิ้นอย่างนี้ บ่อยากปิ้นอย่างนั้น บ่อยากปิ้นอย่างนี้ อย่างนั้นอย่างนี้ มันก็คือว่าบ่อยากปิ้นเนี่ย ข้อที่สาม นะ ความหันผิดจากทำนองคลองธรรมนี่ เช่นว่า คุณปอคุณแม่มีคุณบาป บาปบุญคุณโทษมีนะ ปอแม่ที่เลี้ยงลูกนี่ก็บ่ใจ้เรื่องแปลกประหลาดหยังสักอย่างอะ ลองไปผ่องัว ผ่อควาย ผ่อเป็ด ผ่อไก่ ผ่อหมู ผ่อหมา ผ่อหยังหมดอะ สัตว์ป่า สัตว์ตาหลิสาร มันเกิดลูกมันมา มันตึงเลี้ยง ปอมันตึงเลี้ยง ถ้ามันบ่เลี้ยง มันก็ตึงปิ้นหน้าตี้ของมัน มันตึงเล่งนะ แต่การตี้ว่าคนเล่งลูกนี่นะ มันก็บ่ใจ้ผิดหยัง บ่ใจ้เรื่องประหลาดหยังสักอย่างละนะ มันก็เป๋นธรรมชาติเองเนาะ มันบ่ฮู้คุณนะ อันนี้นะ ถ้าสุมเล่งคนอื่นก็ตึงเล่งอี้นะ อันนี้ว่าคุณป้อคุณแม่บ่มี คุณบาปบุญคุณโทษบ่มี บาปบุญกรรมบ่มีนะ หม้อนรกสวรรค์ก็บ่มี ฝรั่งมันขึ้นไปตี้ยานอวกาศ ไปโลกพระจันทร์ก็บ่หันสวรรค์สักเจ้นวะ ถูกอวิชชา ปิดบังจ๋นมืดบอดนะ ว่าบ่ฮู้อันใดอันจะดี อันใดจะชั่ว ควรละควรเว้น แล้วก็ข้อ 4 สุดท้าย บ่ฮู้แจ้งในธรรมะเด้อ บ่ฮู้แจ้งในธรรมะกำสอน บ่ฮู้มรรคหนตางเดิน ว่าตี้ไหนจะเป๋นหลุมเป๋นบ่อ เป๋นหลุมเป๋นร่องอี้นะ ตี้ไหนเป๋นโล่ง ตี้โล่งกว้างขวาง ก็บ่ฮู้อริยสัจสี่ หนตางเป๋นตุ๊กข์นะ ก็เปรียบเสมือนคนเฮาตี้ต๋าบอดเดินตาง หรือคนต๋าดีแต่ว่าโง่เขลาขาดสติปัญญามืดบอดเนี่ย ฉะนั้นปอออกแม่ออกศรัทธาสาธุชน เมื่อยัง บ่ถึงกาลเวลาแห่งความต๋ายตี้จะมาถึงเฮานี่นะ บ่ควรตี้จะประมาทเนอะ บ่ควรตี้จะประมาทขาดสติ หมั่นทำบุญทำกุศล รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาไปใจ้ๆ หมั่นรักษาธรรม หมั่นศึกษาธรรมะ ฟังเทศน์ฟังธรรม นำไป ปฏิบัติก็จะเกิดแสงสว่างแห่งปัญญาเนอะ นำพาชีวิตไปสู่ความสุข ป๊นจากตุ๊กข์เนี่ย ดังตี้ตุ๊ลุงได้แสดงมา ก็ขอปอออกแม่ออกศรัทธา ปราศจากตุ๊กข์โศกโรคภัย มีอายุวัฒนะมงคล แล้วก็มีความสุขกายสบายใจ๋เหมือนกั๋นจุ๊ผู้จุ๊คน ดังตี้ได้แสดงธรรมมาก็ปอสมควรแก่กาลเวลา ก็จะขอสมมุติยุติลงปลงไว้เพียงเต้าอี้เนาะ ในธรรมเรื่องมหันตภัยในวัฏฏะนะ ก็บังคมสมเร็จเสด็จโฮมใจ๋แหละ แล้วก็ปอประมาณก็ ดังบรรยายมาก็สมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปลงไว้เพียงเต้าอี้ เอ วังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ โอ้ จะมาลืมลายกำลุนเลย มันจะนิฏฐิตังเนี่ยนี่นะ เอ้า จบไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ๋ย เป๋นธรรมะบรรยายในต๋นในตั๋วเฮาเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเปิ้นตึงแจ้งไว้แล้วดอกเนาะ บ่ได้อธิบายซ้ำละ เป๋นธรรมะบรรยาย เนาะ ของตุ๊อุ้ย ตุ๊อุ้ยเปิ้นบอกว่าเอาธรรมเทศน์ติ๊กๆ ตุ๊ลุงนะ เสนอสนองสลองศรัทธาไปเป๋นตี้เรียบร้อย แล้ววันพรุ่งนี้ยังบ่ฮู้ว่าจะเอาธรรมสังเด้อเนาะ วันพรุ่งนี้ก็จะสรรหามาเนาะ จะเป๋นธรรมสาธารณะ แต่กิจกรรมวันพรุ่งนี้จะมีหลายหน่อย เพราะว่าจะเป๋นวันเสาร์อะ จะเป๋นวันเสาร์ จะโยงเข้าบาตร สุมาเข้าภิกขาหารเนี่ยเนาะ แล้วก็จะไหว้พระฮับศีลเนี่ย จะตักบาตรอะ มีกิจกรรมหลายนะ แล้วก็จะเซาะเอาธรรมมาเสริมแถมหื้อกั๋นเนาะ ต๋อนสุดท้ายก็เปิดสายอันนี้นะ วันเสาร์ วันเสาร์ของพวกนะ วันนี้วันศุกร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่อย แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เป๋นวันเสาร์หยุดราชการนะ หยุดราชการตวย ต่อไปก็จะเอาอันนี้มาว่าแถมกำนึ่งเกิน ศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ๋ยเนาะ เอาอันนี้ก็คือเกียมไว้ตวยน้อยตวยน้อยอะนะ ศรัทธา เกียมไว้ตวยน้อยตวยน้อย อันใดตี้มันนี่ก็เฮาก็สรรหาไว้เนาะ ศรัทธา อันนี้เป๋นกำขวัญหรือว่าเป๋นกำคมเนี่ยนะ เป๋นหนังสือ จงใจ๊ปัญญามองปัญหาตี้ผ่านมา เหตุการณ์กรุงแตกก็ดี สงครามโลกก็ดี ยังแย่กว่านี้ตั้งมากมาย อย่าไปหมดหวังเนอะนะ เมื่อมีคนตกตุ๊กข์อยู่ใน อยู่สังคมเดียวกั๋นก็ต้องจ้วยเหลือกั๋น เต๊กะ เต๊กะ ต้องจ้วยเหลือเฟื่อฟายซึ่งกั๋นและกั๋น คนตี้มีความตุ๊กข์เองก็อย่าได้โดดเดี่ยวนะ อย่าได้โดดเดี่ยวตั๋วเองเนอะ ต้องหาตี้ปรึกษา หาแนวความคิดจากที่อื่นๆ โดย คือพอ ตุ๊กข์เป๋นตี้ทดสอบตัวเองว่า เฮาสบายมาเมินแล้วนะ พอเจอตุ๊กข์แล้วก็จะไปรอดหรือไม่ จะไปรอดไหมเนี่ยนะ เฮาบ่เคยตุ๊กข์เนาะ มาเกิดตุ๊กข์ขึ้นมา เอาละ เป๋นจะใด หากผ่านไปได้ก็แสดงว่าเฮานี่เก่ง พอสมควร เนี่ย มันป๊นตุ๊กข์ไปนะ จงใจ๊ตุ๊กข์เนี่ยเป๋นบททดสอบเนาะ เป๋นบทเรียน และก็เป๋นเวทีพัฒนาตนเอง เวลานี้เวทีพัฒนาตนเองมาถึงแล้ว มาถึงแล้วก็ใจ๊เวทีเนี่ย สู้ปัญหาพัฒนาปัญญา ความสามารถนะ แล้วเฮาก็อาจจะเกิดความภาคภูมิใจเมื่อประสบความสำเร็จ นี่จบลงไป อันนี้มันเป๋นข้อคิดแถมอย่างนะ สะนะนะ เปิ้นว่าหื้อกำลังใจกับตัวเก่า เป๋นบททดสอบทางเดินชีวิตเฮา นะ เดี๋ยวก่อนเน้อ ตุ๊ลุงปิดแอร์ก่อนเน้อ หนาวหอ ปิดแอร์ก่อน เอาแอร์กี่อย่างให้ก่อน หลินจุดหนาวนี่ ตอนนี้ไปก็แถม 12-13 นาที ตุ๊ลุงก็จะเปิดสายกันเน้อ ซะนะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะได้ลาแล้วเนี่ย จะได้ลาคืนของป้อดมเนาะ อ้าว ใผจะโทรมาก็โทรมาเนาะ โทรมาให้หน่อยเนาะ เพราะว่าตี้เปิ้นฟังคืนป้อดมนี่ก็เดี๋ยวเปิ้นจะบ่ได้ยินละนะ เพราะว่าตังป้อดมเปิ้นก็ถวายเวลา 1 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวก็สัก ห่างเวลาเปิ้น 5 นาที ตี้เปิ้นจะได้ ก็เกี่ยวสัญญาณรายการอื่นต่อไป แล้วตอนนั้นตุ๊ลุงก็จะพักเบรกแค่หน่อยหนึ่งเนี่ยเนาะ แล้วมาเข้าในชั่วโมงที่ 2 ชั่วโมงที่ 2 กันต่อไป เข้ามาใหม่เน้อ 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 โยมเน้อ เจริญปอน เจ้า ตังใดจ๊ะ อินทขิล แม่แตงเจ้า อ๋อ แม่แตง อินทขิลนะ เจ้า อ๋อ อินทขิล ได้ยินชัดเจนดีเหรอ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ ดีกะ อินทขิล แม่แตง อากาศ ดี ก็บ่ตก ตำบลนั้นฝนตกอ่ะ บ่ตกเจ้า โอ้ ก็อันอดใจรอสักวันสองวัน ก็มันตกวันนี้ก็ตกวันพูกกันเนาะ มันเมื่อคืนนี่ตกเจ้า ตกหน่อย ตกเย็นนี่เจ้า เนี่ย อันนี้ตอนนี้ก็เริ่มบดเหมือนกันนะ มันเพราะว่าเจ๊ามันแดดนำไป แล้วเดี๋ยวนี้บดนำ แล้วก็ แดดก็ฮ้อนเนาะ เดี๋ยวนี้จนได้ปิดแอร์ไปอะ เพราะว่าเจ๊ามันแดดเนาะ เดี๋ยวมันบดละ เริ่มเย็นมาละ เจ้า แต่เจ๊าแดด เลยนี่ก็บดเหมือนกันเจ้า ดีเลยกะ ขอบคุณแม่เน้อ เจ้า โอ้ สาธุ โอ้โต อันนี้อินทขิลเน้อ เจ้า แม่จากอินทขิล แม่แตง แม่แตง เจริญปอน เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โอ้ อันนี้แม่พรดูเนี่ย บ้านป่าเสา ละปูน มาแล้ว เจ้า ตุ๊ลุง ถ้าเกิดมานี่เขาไม่สุขอย่างนี้เนี่ยนะเจ้า ตุ๊ลุงเนาะ มาถึงตุ๊กข์มาแก่หมดนะเนาะ เจ้า ว่า โทษ สารทิศอะ ตุ๊กข์ปูน ได้กะ ได้กะ เจ้า เฮาต้องเอาเป๋นบทเรียนเฮาเนาะ เปิ้นตุ๊กข์เรื่องเฮาเกิดเนี่ย บางคนเปิ้นก็ตุ๊กข์เรื่องเฮาเกิด เฮาต้องไปหน่อย แม่นเนาะ ใจหยังสักอย่างนะจ๊ะ โอ้ แต่กะเปิ้นซ้ำเติมนี่เปิ้นยังไล่ตี้อยู่ตี้อาศัยก่อนนะ อยู่ปื้นโขก็มีนะเนาะ เปิ้นตุ๊กข์เรื่องเฮา จ้ะ เฮามายังดีอยู่เปิ้นเกิดนะเนาะ แม่นน่ะ โธ่ เดี๋ยวอันเฮาก็ต้องทำความดี ทำบุญกุศลต่อไป ถูกต้อง จ้ะ ถูกต้องแล้วกะ จ้ะ จ้ะ ดีละ ถ้า สั่งเปิ้นว่าเฮาเกิดมาเฮ็ดหยังเนี่ย ทำสิมาหาหยังวัตถุหยังในโลกเนาะ คุณ ลุงเนาะ ก็สร้างบารมีเนาะ เฮามา อยากมาทำบุญบารมีต่อไป ถูกต้องละ จ้ะ แต่เฮาเกิดมาเฮากินบุญเก่าหมดไปแล้ว ถ้าเฮาบ่สร้างเสริมต่อไปมันก็บ่ได้หยังนะจ๊ะ โอ้ ลุงเนาะ แต่กะ แต่กะ จ้ะ ถูกละ จ้ะ ขอบคุณแม่พรหลายๆ เน้อ จ้ะ จ้ะ สาธุ โอ้ สาธุ ขอบคุณจ้ะ เปิ้นว่าซาลาเปาเปิ้นนี่แก่นหนึ่ง 30 บาทกันเน้อ บ่ใจ้ถูกๆ เดี๋ยวเข้ามาใหม่เน้อ โอ้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อ้วนนะ ใจ้ ฮะ อันใจ้ลุงอ้วนกะ ตังใดตัง อันนี้ เดี๋ยว ฮะ มันหา บันทา แม่อมร แม่อมร ฟังอยู่ ฟังแต่เช้าแล้ว ท่าดอยคลั่ง ชัดเจนดีเด้อ ฝนตกเหรอแม่ แต่ฝนตกแล้วเนาะ มันตกนะ ฮ้อน ฝนตกกำลังมืด วันเดือน นั่นก็อัน ตอนนี้ก็อันน่ะ บดมาเลย สิบดเย็นมาฮ้อนแล้ว ดูจะตกอยู่แต่หัวค่ำเนี่ย ตกก็ฮ้อนได้สองสามวันแล้ว แม่นเนาะ แต่กะ โอ้ เจ้า ฟังเจ้ากำลัง ยินดีใจอยู่ แม่อมรนักๆ เด้อ เจ้า สาธุ โธ่ แม่อมรนี่เปิ้นก็มั่นคงเด้อ แน่นเหนียวเด้อ เหนียวแน่น การฟัง เอาเข้ามา 0899556506 เมืองฝางยังมาเด้อนะ 366 นี่เราตังใดจ๊ะ เจริญปอน เจ้า กลับมาสาเจ้า โอ้ อันนี้ฝาง มาเมืองฝางมาแล้ว 366 เป็นของแม่ปานีแหละ เจ้า แม่นละเจ้า แม่ปราณี มณีจร วันนี้ได้ฟังเต็มที่เจ้า โอ้ ดีกะ ดีกะ มื้อก็ฟัง มื้อก็ฟังละหลวงพ่อดำเนินคืนน่ะเนาะ วันนี้วันศุกร์ เจ้า แม่นละเจ้า วันนี้วันศุกร์เนาะ แม่น เจ้า วันนี้วันศุกร์แล้ว วันนั้นพระครูว่าเหรอ อันฟังจะนั่งฟังก็ได้ นอนฟังก็ได้เหรอ หลับก็ได้ แล้วก็ว่าอัน ว่าให้หันท่านพระครูว่าอัน ข้าวหลับไปเห็นได้แย่หลับแล้ววิทยุมันพูด ตู้ลุงมันเป็นจะฮ้องอีหลงว่า ก็อัน พอเราตู้ลุงตึงตื่นเจ้าโด แต่ว่าที่เปิ้นเปิดขึ้นหงนี่กะ อาจารย์พระครูวิสุวัฒน์อ่ะ เฮาตึงฟัง อ๋อ เฮาตึงฟัง อันแม่เขานี่เปิ้นมาเปิดกำลุนไปนี่เนาะ แต่ว่าคืนของฝายหินนี่เปิ้นเปิดขึ้นหงเลยนะ อ๋อ เปิดขึ้นหงเลยกะ ขึ้นหงเลยกะ ปุโธ เปิ้น มันแต่เหมือนขึ้นอ่ะ เดอะช็อกนั่นน่ะเนาะ เนี่ย เรื่องผีกะอ่ะ ตู้ลุงก็ตึงฟังจะเดินนะ โกรธเหมือนกันอ่ะ อยู่คนเดียว อ้าว ก็ ไม่ได้พักผ่อนแล้วบ่า ตู้ลุง นั่นกะ เปิ้นเนาะ ก็นั่นกะ เฮาก็พักผ่อน เฮาก็พักผ่อนเนาะ เฮาก็พักผ่อน พักผ่อนที่ห้อง เจ้า เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่ปานี สาธุ มณีจร แต่กูเปิ้นอยู่ห้องยาไปก่อนเด้อ พุกวันฮือนี่ได้ออกละ พุกนี่ได้ออกละ แม่ปานีสุดที่น่านนะ อยู่ห้องยาเวียงหนองหล่อง หยอดน้ำเกลือไว้ก่อน เพราะว่ากินข้าวให้พองเนี่ย ไปฟังย้ำเลย เดี๋ยวถ้าฟังฮะ พุกก็ได้ออกละ เจริญปอน นมัสการเจ้า ยาย พร มาแล้ว ยายพรฟังเจ้าแล้วกะ เจ้า ฟังเจ้าละ ดีกะ ยายพร ร้องวัวแดง มีแม่ มี แดงเสล่นี่ นั่นกะ แต่เปิ้นก็ว่าเสล่เหมือนกันนะ ว่าร้องวัวแดงเสล่ เฮ็ดแต่มงโกงว่าเฮ็ดหยังโซโล่อะ เพราะทางบ้านที่นะ อันลื่นลงครับว่าเฮ็ดตาควาย ก็ว่าเฮ็ดตาควายก็ปกตาควายก็จะมาออก แล้วก็เฮ็ดตาควายมันหน้ามันนี่หน่อยอะ หลาย แล้วเฮ็ดมงโกงมันขาวอย่าง มันขาว มัน ตอนนี้นี่เขาเนี่ยว่ากันมันขาว เฮ็ดทางเหลือง เฮ็ดแต่มงโกงขาวน่ะ เฮ็ดเหลืองแต่มงโกง ที่เหลืองก็เฮ็ดแต่มงโกงเหลือง โกงครับ เฮ็ดขาน้อยเนี่ย โอ้ ไม่เหลือเลยนะ ก่อนนี่ไปเลี้ยงควายนะ หลง อันตั้งกำกลางตุงกลางนาหมุนนาเด่นเนี่ย เฮ็ดหัวเขาอ่ะ จะใหญ่เตะกันสุมาน่ะ เตะเปิ้นให้หมดอ่ะ ไปเตะเปิ้นว่ะ เอาน้ำอ่ะ เปิ้นก็ได้กิน เอาน้ำ เฮ็ดหัวเขานี่นะ มันใหญ่อ่ะ ไปเอา ลาบจ้ะ เอาลาบอ่ะ กุ้งสติ๊กจริงนี่ บดอ่ะ สายปอ เอาบด เปิ้นเอาอ่ะ เปิ้นเอาปลาต้มลาบ แม่ แล้วเขาเนี่ย ยายพร เฮ็ดตับเต่านี่มันเฮ็ดหยังไง เฮ็ดตับเต่าขึ้นอยู่ เฮ็ดตับเต่าเฮ็ดหยังเอ้า ยายพร เยี่ยมฮู้เนี่ย ตุลุง นี่นะ ตุลุงผมฮู้ มันบอก เอามา เฮ็ดตับเต่า เฮ็ด มันเอากับมัน นั่นน่ะ นั่นน่ะ แต่กะเอาเฮ็ด เฮ็ดนั่นเคยกินเหรอ เฮ็ดหยัง เฮ็ดกระด้ง กระด้งตับ เฮ็ดกระด้งกินตับน่ะ เจ้าหูจัก ตับเฮ็ดก ิน ที่เขาบีบแล้วมาเป็นเลือดน่ะ โหดูเฮ็ดแดงกะ เฮ็ดแดงนี่เคยกะ เฮ็ดกระด้งกินตับน่ะ โหดู หูจักนี่ มา ก่อนบอกมา บอกมา มันท ำ ว่าแต่แม่พรเอ้ย เฮ็ดล้ำหล่อหนอล้ำหลุด เจ้าสา บอกก่อน เปิ้นเป็นหมอ เปิ้น มันได้เตาสา เฮ็ดอันนั้น โดย เฮ็ดขี้หมูขี้ควายนี่ เปิ้นกินหมดอ่ะ ทำไปเถอะ กินกะมันดึงลำหมดนะลุง กินหมด เห็ดนางฟ้าก็ลำเนาะ จุบแป้งทอด เอามานึ่ง นึ่งแล้วก็จี้พริกขานะ โตเหมาะ น้ำลายปุ เห็ด เตาวันนะ ยินดียายพรเนอะ แล้วเวลาลุงจะจบละ เดี๋ยวโทรไปรอบสองเนอะ เดี๋ยวโทรมารอบสอง ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ เจริญปอน ครับ ตั้งใดจะหา บอก อยู่ตั้งใด ลืมลูกศิษย์ลูกหา ลูกฟัง นั่นน่ะ ชัดเจนดี เนาะ รถกระขับเลยน่ะ ฮะ รถกระขับ ชัดเจนดีเนาะ ครับผม ชัดเจนครับ ป่าไผ่ ชัดเจน ชัดเจน ละห้องครับ ป่าไผ่ ป่าไผ่ วัดป่าไผ่ครับ โอ้ ตุเปีย ครับผม โอ้โห ครับผม ไหวสา ตุเปียสมเพชรเนาะ โอ้ ห สิบบาทไว้คนหนึ่งครับ ก็ธรรมดาเนาะ และ รายการสดเลยครับเนี่ย ครับ สดเลยครับ โอ้ ตุ๊ปี้สมเพชร ดู นักเทศน์ ครับผม โอ้ ที่เพิ่นวัดป่าไผ่บ่อทอง เห็ดตับเต่า บ้านผมเรียกว่าเห็ดห่า ครับ โอ้ แต่ก็เห็ดห่าได้ เห็ดห่า แต่ ถ้าเห็ดตับเต่า เห็ดห่า แต่ เห็ดไข่ห่าน เห็ดมงโก้ง แต่เห็ดไข่ห่านเนาะ นั่นน่ะ แต่ผมได้ฟังตุ๊ลุงน่ะ ดอยสะเก็ด โอ้ สวัสดีครับ ตุ๊ลุงทำผมมีเปลือกขี้เต๋อนะ โอ้ เผยแผ่บ้างอ่ะ เอานิทานมาพ่องเด้อ เอามาเผยแผ่ ครับ ไปปะกันเด้อ ครับ โอ้ นากา ไปปะกันปูนากา งานวันที่ 12 สิงหาบ่กะ ครับ เดี๋ยวผมจะลอง ฝากหลวงพ่อมานิดเดียวก็ได้ ครับ ข้าวผมมีเยอะ นากา คนเฒ่าบ้านผมนี่เป็นข้าว อ๋อ ครับ แล้วก็ตอนนั้นผมไม่ได้เข้าเล่นนะครับ คนเฒ่าก็สูงมาจะหลายนั่นแหละ คนเฒ่าเปิ้นเขียนตัวบ่ลองงองแงงแล้วดูอ่านบ่ได้อะ เสียดาย แต่เปิ้นนี่อ่านได้ก็ได้ เฮาอ่านนี่บ่ได้แล้ว เปิ้นเขียนตัวขุมตัวซ้อนจังซี่ก็มีนะ ครับ ถ้ามีอย่างเดียวผมจะขึ้นไปที่ คือผมก็จะขึ้นไปโดยเป็นประจำนะครับ ได้กะ จะไปร่วมทำบุญตุ๊ โอ้ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ หอมดอง ครับ ไหว้สาเด้อ ครับ สาธุ นมัสการนะครับ สาธุ อันนี้สายบุญเด้อ หลวงพี่สมเพชร อันนี้นักเทศน์เด้อ ศรัทธาเด้อ เพิ่นอยู่วัดป่าไผ่บ่อทอง เพิ่นจะเป็นเจ้าอาวาสนะ เพิ่นเป็นรองอยู่ แต่ว่าเพิ่นบริหารจัดการแทนครูบา ขอบคุณไหว้สาเด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แฮมสายหนึ่งเนาะ อันนี้แม่หลวงโอ้นะ หลวงโอ้นะจ๊ะ มาแล้ว หลวงโอ้กับฟังเนี่ย หลวงโอ้กิติลังกา เจ้า ย้ายคำเดียวอีกด้วย มาได้ฟังแล้ว ฟังมาได้เลยอะ โอ้ เป็นดีดูให้ล้ำเด้ ไม่ได้ฟังเลยอะ ถ้าได้ฟังก็ฟังแต่ยะ โอ้ นากา นากา ท่านมา ตั้งก็ไม่ได้ฟังแล้ว ย้ายไปมันไม่ได้ยินเลยอะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ว่าตุลุงก็ฟังไอ้กะ อันตอนที่พักเบรกนั่น แล้วก็เดี๋ยวนี้เต็ดไปเลยอะ ดักวิทย์อะ แม่นน่ะ ปอดมเอ้ย ดูคนเฒ่าเตอะ เอาแฮมสอง เอามันครบแฮะ ครบเทอมแฮะ ปอดม อีดูอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ ขอบคุณหลวงโอนเด้อ สาธุ เอาให้กำเกินเนาะ อันนั้นไปมันเต้นก็เดี๋ยวก็โทรมา อ่ะ บุญมาทำละ เจริญปอน ครับ ไปสาธุ แม่บุญพินนะ เจ้า เจ้าเป็นแม่ข้ากับตุลุง แพง แต่กันนะ เนี่ย แต่กัน 200 50 คนแหละ โอ้โห แพงนะ แพงกับตุลุง โอ้ อันนี้ก็เดียว ไปซื้อ วันนั้นก็เขาก็มากืดไหนก็ได้อะ ตัวพี่สมเพชรบอกว่า เฮ็ดห้ากันนะ เลยซื้อเฮ็ด น้ำอ้อยเฮ็ดน้ำมันนะ นึ่งเหรอ บ่ แต่แพงเท่าไหร่เนาะ แม่นละ ลุงว่ะ อ๋อ เฮ็ดลม เฮ็ดน้ำ เฮ็ดมัน เด้อ โอ้ อันนี้ก็ ขอบคุณเด้อ มันผูกกะ มันผูกจะโยงเข้าบ้านเด้อ แต่ เจ้า โอ้ บ่มา แต่กะผูกโยงเข้าบ้านด้วยกันเด้อ ครับ บ้าน เด้อ โอ้ เขาผูกจะเข้าเด้อ แต่กะ แม่นละ แม่นละ โอ้ ดีละ สาธุ สาธุ วันพุธนี้ต้องช่วยกันเนอะ พุธหน้าเราจะมีการไหว้พระศีลโยงเข้าบาตร แล้วก็โยงกุลโลมด้วยนะ โยงกุลโลมด้วย อันเอาให้ได้อีกก่อนนะ ก็เดี๋ยวก็โทรมาดำเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะคืนเวลาให้กับอันปอดมก่อนเนอะ เปิ้นถวายเวลา 1 ชั่วโมง ขอบคุณปอดมหนักๆเนอะ คืนบ้านทุ่งเรดิโอนะ บ้านทุ่งเรดิโอเปิ้นก็รับสัญญาณ แล้วก็ตอนนี้ก็ขอขอบคุณปอดม เดี๋ยวเรามาพักกันช่วงที่สองเนาะ ตอนนี้ก็ฟังกองทัพธรรมไปก่อนเนอะ จากกุ้ง เกียรติคุณเชียนสง